เทศนาธรรม อานิสงส์การทำบุญวันเกิดนะ ครบวันที่ 17 แล้วก็ครบวัน ครบเดือน ครบปีโตยนะ มันตรงลำไป ก็จะได้ปันจบอวยใจให้กับคุณแม่เอื้องไพร ชัยยอง เปิ้นอยู่บ้านดงฤๅษีนะ มอนฤๅษีกับดงฤๅษีนี่ไกลกั๋นเนาะ อันนี้ดงฤๅษีนะ ดงฤๅษีนี่อยู่เขตอำเภอบ้านโฮ่งเนาะ เขตอำเภอบ้านโฮ่ง ก็วันพุธนี้เป๋นวันเกิด แฮปปี้เบิร์ธเดย์ ของคุณแม่เอื้องไพร ชัยยอง เปิ้นก็ฟังรายการเฮาตลอด รุ่นแรกกั๋นแล้วเนาะ อันนี้เข้าถึงธรรมเนาะ เปิ้นก็คืนสีขาวเฮาไปกิ๋นไปตานไปในหม ดอะ แล้วก็สวดโยโกห้องก็เก่งโตยนะ สวดธรรมจักรกานี่ได้กำปากหมดอ่ะ อย่างแม่สายทองเขานี่นะเนาะ แม่บุญทวี ตาออดเขา พี่น้องน้ำเพื่อพระหลายหลายท่าน แล้วก็ตัง โอ้ เดี๋ยวนี้ซ้ำอาจารย์พระครูเปิ้นซ้ำเปิดนะเนาะ จังหวะเปิ้นมอกปอดีบ่จ้าบ่โว้ยเด้ เอวะเมสุตัง เอกัง สะมายัง เฮาว่าตัวเปิ้นนิมนต์ แล้วเฮานำได้เนอะ อย่างตุลุงนี่นำได้ มันเหมือนกั๋นอะเด้ ตั้งแต่มันปิ่นป๊อกปิ่นแป๊กมันนะ มันลบไปลบมาเหมือนกั๋นเนี่ยนะ คนตี้เปิ้นจ๋ำได้เนี่ย โอ้ เก่งตี้สุดอะ ปฏิภาณไหวพริบเปิ้นดี เหมือนกับเปิ้นสวดปาติโมกข์เนี่ย ญาติโยมตังหลายเนาะ สวดปาติโมกข์นี่ ปฐมพรหนังสือนะ แต่เปิ้นตรวจทานอยู่ตังหลุมตุนหนึ่ง อย่างตี้อำเภอ ตี้ตำบลดอยหล่อ เขตสองนี่ ได้รับความเมตตาจากต้านอาจารย์นาที กะตะปุญโญ เปิ้นเป๋นตุ๊เจ้าไทยนะ ศรัทธาญาติโยม นะ ลูกศิษย์ของหลวงปู่ วัดพระธาตุสาลีจอมทอง เปิ้นอยู่นี่ อยู่ลาวปวยอะ สำนัก อันนี้นี่เด็ดแต๊ๆ เก่งแต๊ๆ ขนาดเฮาสวดอภิธรรมกาสวดหยังกายังเฮ็ดจะหลงอยู่ อันนั้นเปิ้นหลับตาว่านี่ พุทโธ อันนี้ทรงปาติโมกข์เนาะ อ่ะ ก็ว่ากั๋นไป ศรัทธาญาติโยมตังหลาย วันพุธนี้ก็มาอยู่ภาคเจ๊าภาคบ่าย เป๋นรายการตุลุงโดยตรงเนาะ ก็เดี๋ยวจะว่านิทาน ก็เดี๋ยวก่อนจะว่านิทานก็ฟังอันนี้ก่อนเนาะ นะ อันนี้ ฝันให้ไกลไปด้วยธรรม ในการเดินตาง ก็มีจ้าพองโวยพอง ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ได้รับกำลังใจ ได้รับการช่วยเหลือพอง ในการเดินตาง ก็ย่อมจะมีอุปสรรค จะมีปัญหาเป๋นธรรมดา กว่าตี้ว่าเฮาจะไปถึงเป้าหมายนั้นก็ตี้ ตี้เฮากำหนดนะ แต่เมื่อไปถึงเป้าหมาย ก็ทำหื้อเฮาน่ะสบายจิตสบายใจ มีความสุขในการเดินตาง ตางของชีวิตก็เหมือนกั๋นเนอะ ตางเดินของชีวิตของเฮาตึงวันนี้ก็เหมือนกั๋น บางครั้งก็ต้อง ลอมหยังหลายๆ อย่าง บางครั้งก็ต้องลดเร็ว เปื้อหื้อตันกับก๋าลเวลา บ่ประมาทนะ บ่ประมาทแล้วก็รอคอย บางครั้งก็ได้รับการดูแล ได้รับกำลังใจ แต่บางครั้งก็ถูกซ้ำเติม นี่ ดู ถูก มีอุปสรรค มีปัญหาอยู่เหมือนกั๋นนะ แต่ก็ขอเฮาจงอดทนเนอะ ศรัทธาญาติโยม ก๋านหยังต่างๆ จะทำหยังต่างๆ ตึงย่อมจะมีอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่าง จะบ่ราบรื่นไปเสมอไปนะ บูรณาการทุกอย่างนี้ก็คือเกิดประโยชน์มากที่สุด เอาอุปสรรคเป๋นสิ่งตี้ทำหื้อเฮาเกิดปัญญานะ อุปสรรคนะ ทำหื้อเฮาเกิดปัญญา เอาปัญหาเป๋นเครื่องนำปาหื้อเกิดความเข้มแข็ง อาจจะจ๊าหรืออาจจะบ่ตันใจ แต่ก็ขอหื้อเฮา มั่นคง กึ๊ดถึงคุณค่า กึ๊ดถึงคนตี้เฮาฮัก คนตี้ฮักเฮา ตี้รอคอยความสำเร็จของเฮา ก๋าลเวลา ความอดทน สติปัญญา ก็จะเป๋นเครื่องนำสู่ความสำเร็จได้นะ หลายครั้งตี้เฮาน่ะได้ยินข่าว นะ คนตี้เปิ้นพิการตางสายตา คนตี้เปิ้นพิการตางร่างกายบ่ครบองค์ประกอบนะ 32 ก็ดี แต่เปิ้นมีความมุมานะนะ มีความมุมานะ ดิ้นรน เฮียนจนจบปริญญา มีนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย นะ บางครั้งบางทีเนี่ย คนเปิ้นด้อยตังหนึ่ง เปิ้นก็เด่นตังหนึ่งเนี่ย ศรัทธาก็กึ๊ดพอลอ ฉะนั้นก็คนที่ ตั้งแต่ก็บ่มีแข้ง บ่มีขา แต่เปิ้นประสบความสำเร็จนะ แล้วก็พยาเปิ้นดีนะ ศรัทธาญาติโยม สมัยตุ๊ลุงเขาเลี้ยงควายอย่างตี้ว่านะ คนเปิ้นพิการแต๊ๆ แป๋งปืนก่อมจะเน็ด ขนาดจะใจ๊ไม้เต๊านะ แป๋งปืนก่อมจะเน็ดอะ นี่ เฮาเห็นจางอะ แน่ คนตี้มี แต่ว่าประสบความสำเร็จได้ คนตี้เปิ้นมีแข้งมีขา ก้ามหยังได้ เปิ้นมุมานะ ก็ประสบความสำเร็จได้ คนตี้บ่มีปริญญา แต่เป๋นเศรษฐีก็มีนะ คนตี้บ่มีปอ บ่มีแม่ แต่เปิ้นเป๋นคนเด่นคนดังได้ นี่ บางคนเกยล้มเหลว บ่ฮู้จักกี่ครั้ง กลายมาเป๋นคนเก่ง ก็มากมายหลายคน ตี้ประสบความสำเร็จนะ เป๋นตี้ยอมรับ ในสังคม เฮาก็บ่ได้ตาบอด เฮาก็บ่ใจ้เป๋นคนพิกลพิการ บางครั้งบางทีก็เฮียนจบสูงๆ เฮามีปอมีแม่ มีคนคอยเอาอกเอาใจ๋ส่งเสริม เอาใจ๋ใส่ส่งเสริม เฮาเป๋นคน เฮาเป๋น ไปได้ถึงขนาดนี้ ก็แค่ว่าเฮาสู้บ่ถอย นี่ ท้อแต่อย่าถอย สู้บ่ถอย บ่ยอมแป้มหยังง่ายๆ นะ ขอหื้อเป๋นกำลังใจ๋หื้อกับทุกท่าน จงสู้ต่อไป แล้วก็ขอมีความอดทน เฮาก็จะได้ลิ้มรสผลสำเร็จ ผลความสำเร็จตี้เฮาปรารถนา ขอเป๋นกำลังจิตกำลังใจ๋สำหรับคนสู้ชีวิตกันเนอะ เนาะ เปิ้นก็บอกว่า สู้เถิดหนา อย่าท้อ ขอให้สู้ ให้โลกรู้เรายังอยู่ไม่ไปไหน สู้วันนี้ สู้อย่างนี้ สู้ต่อไป สู้ด้วยใจของนักสู้ผู้มีธรรม นี่ แล้วเปิ้นว่า หากท้อแท้ ขอจงมองคนตี้ยากลำบากกว่าเฮา นี่ เอาความสำเร็จของคนอื่นมาเป๋น ตี้หวังหื้อเฮาก้าวเดินต่อไป จบ ศรัทธา ขอบคุณธรรมาภินันโทภิกขุ อันนี้ก็เป๋นข้อคิดสะกิดเตือนอกเตือนใจ๋ สู้ต่อไป ศรัทธาญาติโยมเนาะ จะไปท้อไปถอยกันนะ เราจะสู้ไปด้วยกัน เนี่ย บ่เขียนว่า เราจะสู้ไปด้วยกัน ก็สู้ต่อไป นะ เนาะ เอาละ ศรัทธาญาติโยม ต่อนี้ไปตุ๊ลุงก็จะมาเล่านิทานนะ ยาวพองเหมือนกันเนอะ ถ้าเล่านิทานเนี่ย ศรัทธาได้ฟังกัน ก็กอยฟังกันไป ศรัทธาเนาะ นิทานนี่ก็มันก็บ่งบอกว่าเป๋นแนวตาง ก็เหมือนกับ ชีวิตของคนบางคนนี่นะ นะ อันนี้เปิ้นว่านิทานคนยากไร้เข็ญใจ๋ เปิ้นไปบอกบุญหยังต่างๆ นะ บอกบุญดีกว่าบอกบาปนะ บุญเฮาต้องหาบ บาปเฮาต้องเว้น ทำบุญวันละนิดจิตแจ่มใส เปิ้นว่านะ ยังมีนิทานแถมเรื่องหนึ่ง เปิ้นว่า ว่าด้วยการเป่าเนี่ย เป่าร้อง บอกหื้อคนตังหลายได้ทำบุญกัน เปิ้นบอกเป่าหื้อตัง ตามกองน้อยกองใหญ่อี้นะ เตียวไปหมาเห่าพ่องหยังพ่อง บอกหื้อคนตังหลายตามกองน้อยใหญ่ หื้อทำบุญ หื้อตาน ฮักษาศีล อย่างอี้เป๋นต้น อทิเต กาเล กิละ ดังจักได้ฟังมาในอดีตกาลก่อนเก่าว่า ยังมีจายผู้หนึ่งยากไร้เข็ญใจ๋นะ ไปอาศัยอยู่กับคนอุปัฏฐาก คนอุปัฏฐากผู้เป่าร้อง เป๋นว่าเปิ้นมีอาจ๋ารย์เปิ้นนะ ไปอยู่กับอันคนตี้เกยเป่าร้อง เปิ้นเป่าร้อง บุรุษยากไร้เข็ญใจ๋นี่ก็มีความเหลื่อมใสว่ะ ในการตี้ว่าจะเป่าร้อง เห็นเปิ้นเนี่ยเนาะ อันเปิ้นเป่าประกาศเป่าร้องบอกบุญบอกเอิญเจิญจวนเปิ้นมาทำบุญตี้หั้นตี้นี่กั๋นนะ เอาดีไปพักกับเปิ้นจายยากไร้เข็ญใจ๋ อันนี้ก็ โอ้ ก็ใค่มีอันโอกาสได้ไปเป่าร้องพองนี่นะ ก็เลยได้โอกาสเนาะ ได้แนวของอัน ผู้ที่เปิ้นเป่าร้อง เปิ้น เอ้า ไปพอร้องอีกอะ จึงไปเป่าเตียวบอกกล่าวเป่าร้องหื้อคนตังหลาย ปากั๋นมาทำบุญนะ มาทำบุญกินตานพองหลออีกนะ มาทำบุญตี้ในเมืองพี้นะ ครั้งนั้นพระมหากษัตริย์ ก็มาหันก๋านทำบุญ คนมาทำบุญกั๋นนักหนาปาปาน จึงตรัสถามราชบุรุษ ราชบุรุษตี้อันไปเสด็จติดต๋ามตั๋วเองนะ ก็ทูลว่า โอ้ อันเจ้าป้อพญาบ่าเจ้า บุรุษคนนี้นะ เป๋นคนยากไร้เข็ญใจ๋ แล้วก็เปิ้นเตียวเป่าร้องหื้อคนมาทำบุญกั๋นเองอะนะ พระราชาได้ฟัง ก็ทรงว่าเหลื่อมใสนะ โอ้ ขนาดตุ๊กตายากจนไร้เข็ญใจ๋ ยังเอาปากเป๋นตาน เอากำเป๋นตานนี่นะเนาะ ไปบอกกิ๋นบอกตานหื้อเปิ้นเองอะ เปิ้นจะกิ๋นตี้หั้นตานตี้นี่ก็ไปบอกหื้อเปิ้นเนี่ย ก็บอกไปตาน ศรัทธาหมู่เฮาตังหลายเนอะ บ่าเดี๋ยวนี้วันตี้ 25 เนอะ เปิ้นจะตานศาลาเนอะ ตี้ดอยนางแก้ว ประมาณนั้นนะเนาะ ก็จึงพระราชทานว่า พญาจอมเมืองจึงพระราชทานหื้อรางวัล สินจ้างรางวัล แก่กับคนยากไร้เข็ญใจ๋ บุรุษยากไร้เข็ญใจ๋นั้นก็ยัง เปิ้นก็ทำอันเนี้ยนะ ทำงานนี้ตลอด ก็ไปเป่าร้อง ฮ้องเป่าหื้อคนตังหลายได้ทำบุญกั๋น คนก็มานักมาหลายติ๊กๆ ว่ะนะ คนก็มานักมาหลาย มาขึ้นมากว่าเก่าติ๊กๆ พระราชาพญาจอมเมืองก็หันว่า ก็ซ้ำมีความเหลื่อมใส ใจ๋ตุ๊กตายากไร้เข็ญใจ๋นั้นติ๊กๆ ก็จึงพระราชทานมา โอ้ ตานมาแล้วเฮ้ย อาชา ตานมาหื้อกับแก่บุรุษยากไร้เข็ญใจ๋ตั๋วหนึ่งนะ เปื้อจะได้ขับขี่ไปแอ่วเป่าร้องเนี่ย บุรุษนั้นก็ได้มาแล้วก็ โผดโธ่ ดีอกดีใจ๋อะเนาะ แต่นี่มันได้ย่าง มันได้เตียวแล้ว ได้ขี่ม้าไปแล้วก็เตียวไปบอก เป่า ร้องหื้ออันตี้ไก๋ๆ แถมนะ กูเตินมันไปมันฮอดเถิงไงเนาะ ได้มาแล้วก็ไปไก๋เข้าไปแถม โอ้ คนซ้ำมาทำบุญกั๋นนักติ๊กๆ กว่าติมวัดติมวาอีกอะเนาะ คนซ้ำมานักกว่าเก่า พระราชาได้หันก็ทรงพระราชทานจ๊างนะ อุดดู เจ้าหื้อมาเดี๋ยวปั๋นจ๊าง ตานจ๊างหื้อแก่บุรุษยากไร้เข็ญใจ๋แถมตั๋วหนึ่ง ดู ได้ตึงจ๊าง ได้ตึงม้าได้ บุรุษนั้นก็ได้จ๊างแล้วก็เตียวเป่าอันร้องเป่าบอกบุญคนตังหลายต่อๆ ไป จึงมีวาจานะ หรือว่าจึงมีกลิ่นปากหอมดังดอกอุบล ว่าดู โอ้ อันนี้เปิ้นประกาศเป่าโดยอัน โดยวาจาตี้ดี อันนั้นเปิ้นจะไปจุไปหลายเนาะ จึงมีกลิ่นปากหอมดังดอกอุบล ด้วยอานุภาพแห่งบุญกุศลตี้ตนได้เป่าร้อง หื้อคนตังหลายได้ทำก๋านกุศลทำบุญ แต่ละวันแต่ละวันนะ บุรุษนั้นครั้นสิ้นชีพวายชนไปแล้วก็ไปบังเกิดในสวรรค์จันตาวติงสาจันดาวดึงส์ แน่ ดู ขนาดไปบอกบุญหื้อเปิ้นนะ เวลาล่วงลับดับขันธ์ไป ไปบังเกิดเมืองสวรรค์จันตาวติงสาดาวดึงส์ มีวิมานทองอันงามเนอะ โสภาแหละ นะ มีนางฟ้าเป๋นบริวารแวดล้อม เสวยสุขสำราญอยู่ในวิมานเมืองฟ้า ด้วยอำนาจกุศลตี้ตนได้มาตกแต่งหื้อ ด้วยอำนาจกุศลตี้ตนทำมาตกแต่งหื้อ ครั้นเมื่อถึงศาสนาของพระพุทธเจ้าของเฮานี้ ได้มาบังเกิดในเมืองสาวัตถี นี่ ก็เลยได้มาเป๋นอามาตย์ของพระเจ้าพระเสนาธิโกศล เปิ้นได้มาเกิดเป๋นอามาตย์เนาะ เป๋นมหาอามาตย์ของพระเจ้าพระเสนาธิโกศล จื่อว่าสันติอามาตย์ นี่ สันติอามาตย์ ในครั้งนั้นได้ฟังพระธรรมเตสนาของ พระสมณโคดม พระพุทธเจ้า ก็ได้สำเร็จเป๋นพระอรหัตตะ เป๋นอรหัตตะกิจ อรหันตัดกิเลสขาดจากสันดานไปหมดนะ จึงดับขันธ์เข้าสู่นิพพานภายใน 7 วัน นี่ ตายรอบตี้สองนี่ไปสู่นิพพานว่าได้ 7 วันว่า ข้าอันตี้เฮาได้ยกนิทานนี้มาก็เปิดตี้จะหื้อตานตังหลายเนาะ หมู่เฮาเจ้าข้าตังหลายได้ยิน ตี้เป๋นอันตายกตายิกา ตี้เปิ้นเป่าฮ้องหื้อสัตบุรุษ สัพพบุรุษ มีความเลื่อมใส ในพระพุทธศาสนา แล้วก็ได้อันบริจาคตาน ฮักษาศีล เจริญเมตตาภาวนา หื้อเป๋นนิสัยไปในปายหน้า ดังวิสัชนามาชะนี้ บัดนี้ก็จัก เปิ้นก็จักกล่าวเถิง เมืองสวรรค์แหมกำนี่ก็เป๋นนิทานในเรื่องต่อไป ก็อันนี้จบแค่นี้ก่อน อันนี้ก็คือนิทานจายยากไร้เข็ญใจ๋ เปิ้นได้ประกาศบอกบุญหื้อกับศรัทธาพี่น้องเจ้าบ้าน ไปบอกวันใดก็นักมาติ๊กๆ นักมาติ๊กๆ พระราชาหันความสามารถหันความสำคัญ ก็เลยพระราชทานเข้าของเครื่องใจ๊ ตานแผ่วมา หื้อแผ่วจ้าง นี่นะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ ก็จบลงไปเนอะ ฉะนั้นเปิ้นประกาศบอกบุญดีกว่าบอกบาป บุญเฮาก็ต้องหาบ บาปเฮาต้องละเนาะ วันโกนก็บ่ละ วันพระก็บ่เว้น วันพุธนี่จะเป๋นวันพระแล้ ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย จะเป๋นวันศีลวันธรรม 8 ค่ำเนอะ เดือน 10 ออก 8 ค่ำ ปู้นน่ะ เดือนหน้าปู้นเฮาจะเข้าพรรษากั๋นน่ะ ศรัทธาญาติโยมตังหลายเนาะ เฮาจะเข้าพรรษากั๋น กรกฎา ก็เพราะว่าปี๋นี้มันมีเดือน 10 สองเตื้อ เดือน 8 สองเตื้อ อธิกามาสนะ ก็ถือว่าห่างไกลกั๋น อันนั้นก็วันนี้เป๋นวันห่างวันดา ตกมาแล้วเนอะ ฝนได้เนี่ยนะ อ่อยเนี่ย โอ้ย เหมือนโกมันเสียงมาเยิ้มลิ้นมาบะบะบะ บอกสุยสุย อันนี้ก็ฝนปลูกพริกนะกั๋นนะ มันตกอี้ก็หญ้างามนะเนาะ ตกมันหลายเก่าในสะดาก็กำลังลุงมา หัวแรงมา ค่ำมา อาจจะหนักกว่านี้เนาะ ก็วันพุธนี้ก็จะเอาธรรมเทศน์ แล้วก็จะเอานิทาน เพราะว่าหลวงพ่อเปิ้นหื้ออันหนังสือนิทานมาเนาะ อันตี้ไหนตี้มันเฮาเกยฟัง อย่างว่า อันต้านอาจ๋ารย์พระครูเปิ้นก็เกยเล่า อันนี้ก็คือเป๋นมงคล 38 เนอะ ศรัทธาเนอะ อย่างว่า นกแขกเต้าก้ามอย่างไกลเนี่ย เฮาก็ฟังธรรมเมืองมันก็มีอะ แล้วก็เป๋นนิทานเปิ้นก็มี นกแขกเต้าตี้ว่ามีบริวารนักนะ มันก็ไปซากเอาข้าวสาลี พี่น้องเจ้าบ้าน แล้วไปมันปอกิ๋นอิ่มแล้วก็กาบไปทั้งสองโฮง เป๋นว่า เขาก็ว่ามันนี่มาแตนหาเนาะ เหลือนกตัวเนี่ย มันเป๋นพญานกแขกเต้า เป๋นว่าเปิ้นเอาไปเลี้ยงป้อเลี้ยงแม่เปิ้น ตี้เปิ้นอาพาธ เทื่อตี้เปิ้นบ่สบาย เปิ้นบินไปไหนไปได้นะ อันนี้ก็ มันก็จะซ้ำกั๋นพ่อง แต่ตุ๊ลุงก็เลิกเอามาตี้มันซ้ำพ่อง ตี้เฮาฟังแล้วก็ฟังผ่านไป อันตี้ เดี๋ยวก็ซ้ำเก่าซ้ำใหม่ เพราะนั้นเนาะ ศรัทธาเนาะ เพราะเวลาตุ๊ลุงนี่มันหนัก ช่วงเดียวก็ ก็ซ้ำเก่าซ้ำใหม่ เดี๋ยวนี้ไผบ่ใค่ฟังกั๋นเด้อแล บ่โดนรุ่นกั๋นเนี่ยนะ บ่โตเก่งกำไรกั๋นนี่ มีไผแม่หลวงเขาเนี่ยกล้าฟังอะเนาะ ผู้เฒ่าผู้จายไปหูจู่อยู่ปู้นก้า ต๊อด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  แต่จ้างหายจ้างตวย ขอหื้อสมดังปรารถนากู้คนเนอะ ขอหื้อได้กั๋นนะ กำมันได้ก็โมน แต่นี้หื้อมันได้ออกอะนะ แสดงความยินดีกับป้อเล็งแดงด้วยเนอะ เวียงวารี พี่น้องเหล่ายาวนะ โอ้ หาเรื่องกิ๋นซะหน่อยดีกว่าป้อเล็ง พู้นน่ะ ตังเหล่ายาวพู้นน่ะ เอาละเนาะ ศรัทธาญาติโยม รายก๋านตุ๊ลุงนี่เป๋นรายก๋านหน้าหมู่กั๋นเดียวกั๋นเนอะ ตุ๊ลุงก็ว่าตั๊กตั๊กตังหลายนะ โอ้ มากั๋นแถมเนี่ยเนาะ ก็ขอบคุณนะตี้เปิ้นตั๊กกั๋นมานะ วันพุธเนี่ย โอ้ เป๋นอันศักดิ์สิทธิ์จากสันป่าตอง โฆษกเสียงทองเนอะ แล้วก็แม่จงดี คุณแม่จงดีนี่เปิ้นอยู่เมืองฝางนะ ไผจะรวมทำบุญกับเปิ้นก็เปิ้นตั้งตุ๊นผ้าป่าไว้ตี้เปิ้นน่ะเนอะ บ้านเปิ้นน่ะนะ ก็ขอหื้ออัน ไปฮอมกั๋นได้ แต่ว่าไผ นะ โอ้ ใค่ไปตึกอะ มันไปบ่ฮอด ไปฝากปักหีบ ปักตุ๊นกล้วยตุ๊นข่าตี้บ้านของคุณแม่จงดีนะ เปิ้นปิดสะพานบุญหื้อเนอะ เปิ้นจะไปตานตี้วัดดอยนางแก้ว บางคนนั้นก็เปิ้นก็บ่ได้ไป แต่ว่าใจ๋เถิงนี่นะเนาะ พี่น้องตังแม่อายเนาะ แม่จันทร์ฟอง ฮงศิษย์เขาเนี่ย เปิ้นก็จะไป ป้อเล็งนรงค์เขานี่นะ แม่จันทร์ฟอง ฮงศิษย์นี่ เปิ้นก็จะไปตานดู เปิ้นฮับเป๋นเจ้าภาพ อันห้องน้ำเนาะ ห้องน้ำ ห้องสุขานี่สองห้องกั๋นนะ ห้องละ 8,000 น่ะ 16,000 กั๋นนะดู แล้วก็ตัง ปีนานภูมิ ปีนานภูมิเขา สันทรายของน้อยเขา เปิ้นก็จะไป เปิ้นปี้น้องกั๋นเนาะ แม่จัน แม่ขันแก้วเขาก้าอี้นะ ตังปี้น้องตังแม่อาย ก็ไป กันว่ามัน อันเปิ้นหื้อ กันขี่คายแล้วก็คงจะไปกันหลายอ่ะ สายตัง ดอยหล่อเฮานี่แหละเนาะ ตี้เปิ้นจะไปกั๋นนะ ก็ต้องขอขอบคุณเด้อ คุณแม่จงดี สะพานบุญ แล้วก็ตังสายเฮานี่ก็มีหลายตี้นะ ตี้เปิ้นจะไปฮ่อมกิ๋นฮ่อมตานกั๋น เปิ้นจะแป๋งห้องน้ำ สิ่งตี้ปลดตุ๊กข์เนาะ ปลดตุ๊กข์ปลดอยาก แล้วก็ไปแป๋งศาลา จัดตานศาลากั๋น เอาละเนาะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็อู้มาแต่หึงเมินนาน ตุ๊ลุงก็จะเปลี่ยนบรรยากาศนะ จะวางสายหื้อศรัทธาได้โทรกั๋นเข้ามารอบสุดท้าย ผู้ก็ค่อยมาว่ากั๋นแถมเนาะ โทรมาเป๋นก๋ำลังใจ๋ก้าเนี่ย ถ้าตังใต้ตังเหนือ ตังแม่แจ่มก้าอี้นะ หรือว่าตังแม่อาย ตังฝาง ตังแจ้ห่มก้าเนี่ย องค์ขะหลงตังในเมือง โทรกั๋นมาเด้อ 089 955 6506 ก็ว่าเปิ้นลุ้นรางวัลเก่งกำไรกั๋นจ๊ะ แต่เจ้าก็ขอบคุณเนี่ย แม่บุญ แม่เย็น ปินตาอุ่น ตัวแทนปี้น้องร้องเคืองกวาว เปิ้นมาสายแรกลมเจ้านะ อ้าว สายต่อไปรอบสอง สายตี้เจ็ด เจริญปอน ขอบคุณเจ้าตุ๊ลุง อันนี้แม่พิมพ์เนาะ เจ้า แม่พิมพ์ป่าแดดมาละ ป่าแดด ฝนตกก่อเจ้า ในอ้อยมันนี่กำนี่แหละ เอิ้นมาให้นี่ อ๋อ อ้อยมาได้ นี่ก็มืดบ่ได้ บ่ตก นะกะ โอ้ ตกมาโกมันเสียงบ่นะกะ มันหลินมันถมดอยหน่อยกำ เจ้า ขอบคุณแม่พิมพ์หนักๆเด้อ เนาะ เจ้า ไว้สาเจ้า สาธุ รอบสอง มาละ เจริญปอน 089 955 6506 เจริญปอน ติดแล้วเนอะ แม่อยู่ไหน เจริญปอน โอ้นะ โอ้ ยายพร ดู ยายพร มันอู้นี่ ยายพร เปิ้นพร้อมเด้อกะ เอาสายใหม่มาก่อน เดี๋ยวขอมาใหม่นะ ยายพร นาน ยังก็นานจักอะ ว่าสถานเจ้า นั่นมาแล้วหั่น ยายพรมาแล้ว นานอู้นี่ โอ้โห โจ๊กหรือเปล่า ไม่ได้ยิน โอ้ ก็ไม่ เหรอ เกี่ยวกับฝน ไม่ได้ยินนะ ได้ยิน แล้วฝนโจ๊กขนาด โอ้ ยายพร ฝนตกมันมืดเจอลมเลยเหรอ ร้องโวแดง เดี๋ยวนะ ฟังอย่างเขาตื่นเช้าจะโชว์จะฉา มันปล่อยมันตกมาติมตีมัน ลุงนะครับ แบบนี้เที่ยวโชว์เนี่ยค่ะ มันได้ยินเถีย ปิดตู้ไว้ก่ะ ฝนตกมากเลย อยู่ในเฮือนน่ะก็ฟังอะเนาะ เดี๋ยวนี้ น้ำแบบช้าเลยนะ ทุกวัน วันวัดนะ ยายพร ยายพรจะมีอัน ถ้ามีก่อนก็ เข้าใจว่าเดี๋ยวนี้ มีเหรอ ใช่เหรอ มีโอกาสนะ เขาไม่ฟังเราเลยอะ ยายพร ฝนตกเปิ้นฮู้เรื่องจ้ะ ฝนตกหลายอ่ะ เขาไม่ฟังเราเลยอะ แล้ว แหม ไม่ได้ยินถีนี่ ก็มันฝน ฝน ได้ยินเลยเนี่ย ฝน ผมได้ยิน ได้ยินนะ ก็อันเมาเตอ มันได้ยินก็เมาเตอ ผมพูดก่อน เอ้า มันได้ยินก็เมาเตอ เอาส่วนโจ๊กมาที่นี่เลย เอา พุก เอา ตาเตอ โอ่งเกิน โอ่งเกิน พุกก่อน พุกก่อนนะ ยายพรเนอะ อันโทรมาอีกก็ดีละ โทรอีกก็ได้ยินแล้วก็ขอดีใจละเนาะ เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าเจ้าลุง โอ้ แม่สีทอนกันเนี่ยฮะ เจ้า แม่สีทอน หนองบัว ชัยปราการ เจ้า ฟังแต่เจ้าแล้วเนอะ ทำหมดนี่แหละ ทำเสนาอามาตย์ เจ้า ชัยปราการ ฟังกับหมด ฝนตกกันเนี่ยลุง ฝนอ่อยอ่ะ เดี๋ยวนี้โจ๊ะ ดันหายไปนี่ อ่อยมาหน่อยเดียว หมอกซุยซุยๆ อ่ะ แล้วก็แกล้งกับโจ๊กเหมือนกันนะ ตกหนักหน่อย แล้วก็ย่างเล่นอยู่นะ ตามบ้านยายพรบ่ล่ะ ตกหนักแต่ว่าบะว่ะ หนองบัวแดงพู้นนะ ฝนตกสิจ้ะ ฝนตกสิ คนหลายก็ต้องลง คนหลายอด เจ้า เจริญพร สาธุ สาธุนะ อุกันมวล อุกันงานเนอะ ศรัทธาเนี่ย ไปถือสากัน 089 955 6506 โทรกันเข้ามา เจ้า แม่จะรู้นะ โทรมาเอื้อนกันมา แม่อยู่ไหน ฮัลโหล แม่ ฮัลโหล แม่อยู่ไหน ฮัลโหล แม่ได้ติดแล้ว ติดแล้ว แม่อยู่ไหน อยู่หนองล่องนะคะ โอ้ เจ้า ก็อัน แม่นอกนะ แม่หยัง มันเป็นอะหยัง โอ้ มันดังโวโววะ หนองล่อง อ่ะ เอาเดี๋ยวแม่หนองล่อง อ่ะเนาะ ยินดีเนอะ แม่หนองล่อง เจ้า หนองล่องนะคะ จ้า เจ้า สาธุ สาธุ ชื่อหยังเปิ้นก็บอก มันเปิ้นเปิดวิทยุดังอะเนาะ ในหลักเนาะ เปิดวิทยุดังมาก่อนเลย อีกอะ เสียงป้อยเดียว เจริญปอน เจ้า แม่บุญนะ น้ำท่วมนะ ตุลุง ฮะ น้ำท่วมดอยน้อยนี่ ในเมืองเชียงใหม่นี่เหลือกันเนาะ ยายปานนะ ยายปานนะ โอ้ ยายคำปาน กัดกอม กัดกอม ยายบุญนะ ยายบุญนะ ก็ว่ายายบุญ เจ้า ยายบุญ เจ้า กาดก้อม เจ้า ฟังอยู่เด้อ กัน เจ้า เจ้า สาธุ สาธุ โอ้ กันมันท่วมดอยน้อยนี่ ไผจะไปอยู่ที่ไหน ไปอยู่ดอยอินทนนท์หมด เจริญปอน ขอไปสาเจ้าตุลุง แม่พันธุ์เนาะ แม่พันธุ์ ฟังอยู่เนอะ ฟังตั้งแต่เช้าละ แม่พันธุ์ เจ้า ป่าโบง เจ้า ป่าโบงเวง โอ้ ฝน พี่น้อง จะ ตกเนาะตุลุงเนาะ นั่นกะ ฝนนั่นนี่อ่อยซุยๆ นี่นะ ตังบ้านเจ้าเขานี่ถ้าอันมืดบ่ได้ มันตกนะ ฝนนั่นอันนี้ก็มืดได้นะ หัวมันอ้ำคืนพุ้นจ้ะ เดินมา มันแน่เนาะ ถึงจะตกอยู่เจ้า นะครับ ตุลุง 80 เปอร์เซ็นต์ก่อนนะ เจ้า เจ้า ฟังอยู่เนอะ เป็นกำลังใจนะ ขอบคุณ เจ้า แม่พันธุ์เนอะ สาธุ เจ้า เจ้า ว่านี่ก็ สาธุ เจ้า ว่าป้าน้อยบุญปันก็ตันสักกำดู โทรมาตังหลังไมค์เอา มันตันเปิ้นตุลุง อ่ะ ก็เวลาตุลุงเหลือหลายอยู่เนาะ 089 955 6506 เอามาแล้ว ติดแล้วเหรอ แม่จันโสม มา นมัสการเจ้า หลังกาดแม่สาว โอ้ อัน โอ้ อันฝนก็จะว่าซึ่งตั้งเมาฝังตั้งแม่อายแม่สาว ที่ร้องเหลือหมู แต่กะ คือว่าเตอะ แจ๊ะ มันตกบ่เสี้ยง โอ้ ฝนตกดี เขาเรียกก็ลงมา เขาเรียกก็ลงมา เขาก็ชึกๆ ก็ชึกๆ นิดหน่อยอะ โอ้ ว่า ดีแต๊ๆ ตอนนี้นี่มัน แบ่งหื้อเนอะ ไอ้มื้อเมื่อคืนเอาไปเนอะ ถ้าจะมาอยู่ได้คืนนี่นะ เนาะ เจ้า ไปตังปุ้นเนอะ ไปตังน้อยปุ้นเนอะ เจ้าบุญเจ้าดา เอาไปตังปุ้นนะเจ้า แบ่งหื้อตุลุงก่อนเนอะ โอ้ ขอบคุณเจ้า ขอบคุณหลายๆ เนาะ เจ้าจะวางใจนะเจ้า อันนี้หลังกาดแม่สาวเนอะ นะ แม่จันโสม มณีจักร เจริญปอน เจ้า สวัสดีเจ้า แม่อยู่ไหน แม่หยัง อยู่นาน้อยเจ้า แม่หยังเนี่ย วิทยุชุมชนคนนาน้อยนะเจ้า แม่ชื่อหยัง แม่ น่าน น่านนาน้อยเจ้า น่านนาน้อยก็ถูกแล้วนะ ก็มันจะคือหมายความว่าแม่ชื่อหยัง แม่ชื่อสีคำเจ้า โอ้ แม่สีคำ โอ้โห ชื่อจะงามอะ แม่สีคำ บ้านป่าสักเจ้า บ้านป่าสักเนาะ บ้านป่าสัก อยู่เมืองน่านหมดเนาะ ป่าสัก เจ้า โอ้ อันจังหวัดน่านเนาะ โอ้ มาไกลเนาะ พี่น้องบ้านไกล แม่ฟังคืนเมืองน่านหั่นเนาะ กำลังใจตุลุงเจ้า ขอบคุณเด้อแม่เด้อ แม่สีคำ มาบ่ตัน บ่ยังบ่ตันหมู่เนาะ ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว บ่ว่างเนาะ ตื่นแล้ว ผู้ก็ฟังทำเด้อ เจ้า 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 ยินดีเด้อ เจ้า เมื่อคืนเพิ่นก็ฟังท่านพระครูสถิตสารคุณ พระครูกัลยาณปราโมทย์ เมื่อคืนวันศุกร์ทำบุญนะ เจ้าก็ปากันที่ฉีดยาบุญนะ พระครูสมหวัง เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุลุง ไปฉีดยาแล้วเป็นไงพ่อง ทีเดียวนะ แม่อยู่ไหน ทีเดียวเนาะ แม่อยู่ไหนก็ โอ้ แม่ขะอยากอู้ย้องพ่องกะ ย้อง แม่ อู้ บ่ เนาะ พออะ แม่เสียวพอ พออู้ได้ก็ อ๋อ ป่าล้าน ดีเหมือน ป่าล้านก็เหมือนกัน ลองว่า ว่าลอง โอ้ อู้ยองใส่เปิ้นน่ะก็ม่วนดีรู้อีกอะ ป่า แต่มันอู้บ่โพด ป่าล้านสาย สัน โลมันน่าจะล้ำมาซ้อนกัน โอ้ ก็จะกดได้มันนะ คิดแล้วนะ โอ้ เป็นดีกับว่าเนี่ย โธ่ แต่ว่าป่าล้านก็ฟัง มันจะแซวอัน ตุ๊ลุงวังสีคำว่าฉีดแล้วบ่เป็นหยัง วันนั้นแม่แซวหัวว่า เออ เป็นบ่เป็น อู้ไปขโมยไปล้อไปไข้หัว เออ เปิ้นคลิปตี้สองแล้วก้า ต้านอันหลวงพ่อครูบาในวังเปิ้น คลิปตี้สองแล้วเหรอ เออ คลิปตี้สองแล้ว ว่าบ่เป็นหยัง โอ้ เปิ้นบ่เป็นหยัง นี่ขนาดเปิ้นเป็นเบาหวาน โรคหัวใจ เปิ้นว่าอย่าง เปิ้นถามตุ๊ลุงเหมือนกันแหละ เอ้ยเนาะ ตุ๊ลุงมีหยังพอง มีโรคหยังก็ มีหยังอะ กินข้าวลำ เอ้ยเนาะ แล้วก็ไม่ได้กินยาหยังสักอย่างนะ ถึงวันเนี่ย เอ้ยเนาะ นึกว่าบ่ได้เทศน์ วันนี้ไปฉีดยามา นึกว่าพักนี่นะ แข็งแรงอยู่ เปิ้นอู้นัก อีหยัง ไปฉีดยามา เออ เปิ้นอู้นักว่าเนี่ย มันก็อย่างว่าเนี่ย มันฝืนใจอะตุ๊ลุงนะ ตั้งแต่เขาฉีดก็บ่เป็นหยัง ก็ยังไปฉีด บ่เป็นหยัง ลูกนะ ไปฉีดอะ บ่เป็นหยังแหละเนาะ แล้วแต่ไผจะแพ้นะกะ เออ เออ แม่นเนาะ โยมแม่บ่ได้ฉีดเตื้อ โยมแม่ได้บัดนี้เตื้อ วางนี้สุขภาพบ่ใคร่ละ เออ บ่เป็นหยัง รักษาตัวเก่าดีๆ ก่อนแล้วกันเนาะ บ่เป็นหยัง เจ้า เอาใส่แมส เจ้า สาธุนะ เจ้า เออ ขอบคุณเนอะ เจ้า ปุทโธ แม่บัวบุญ แม่เสียวเนอะนี่นะ ป่าล้านสันทรายบ่ เจริญปอน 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 ติดแล้ว แม่อยู่ไหน ฮะ นมัสการ อยู่ตางใดแม่ แม่จื่อหยังก่อนะ แม่ทอง สันป่าแดง โอ้ แม่ทองอะนะ เออ แม่ทองสันป่าแดงอะเนาะ เออ ฟังตุ๊ลุงตลอดเด้อ สันป่าแดง เมืองฝางเนาะ เจ้า ฟังตั้งแต่เช้าละ เออ ฟังกันพร้อมกัน โทรมาพร้อมกันเด้อ ถ้าผิดหยังก็โทรกันมา พี่น้องเมืองฝาง ตั้งแม่อาย แม่สูน แม่สูน เจ้า เออ แม่สูนเนาะ ว่าตุ๊ลุงมาเอานี่กะมาเปิดอะ ท่านพระครูสมุห์ พระครูสมุห์ วันตุ๊ลุงไปฉีดยา ตุ๊ลุงไปฉีดยา แต่เจ้าเป็นอย่างไรท้อง บ่เป็นหยังก็ธรรมดา เฮานี่กะจี๊ดเดียวนะกะมันเจ็บลง เออ ตุ๊ลุงมันใจน้อย มันขี้กั๋วเข็ม ทีแรกจะปรึกษากับหมอว่าอันก่อนจะฉีดตุ๊ลุงขอเอายาสลบมาโมะหูดังตุ๊ลุง คือมันสลบแล้วก็ฉีดเลยอะ เอ้ย บ่เป็นหยังตุ๊ลุง มกครบเนี่ย จี๊ดเดียวได้เนี่ย ก็จี๊ดเดียวนะกะ บ่กั๋วเข็มกะตุ๊ลุง เออ คนตัวใหญ่ตัวโหลงน่ะมันกั๋วเข็มเนี่ย เออ ขอบคุณแม่ทองนักๆ เด้อ สันป่าแดงฝางเนาะ ยินดีหลายๆ เด้อ เอ้า ที่โทรมา แม่ยังบ่ได้เปลี่ยนลงขึ้นเส้นลงเส้น อ๋อ อย่างเดียว ดีเด้อ บ่เป็นหยัง กินน้ำนักๆ เด้อ ตลกแต่ ยินดีเด้อแม่ทองเด้อ เจ้า อ่ะ กำลังใจนะเจ้า สาธุ สาธุ 0899556506 เปิ้นมากินปลาทูอะ เจริญปอน ปลาทูอาหารหลักคือกันนี่ เจริญปอน เจ้า เออ แม่สมภัทรอะ เจ้า แม่สมภัทร ฟังกับ เจ้าแล้วเจ้า ดีกับเปิ้นมากินปลาทูอะ ห้ามกินลาบอันนี้ยุ่ง ๆเลย ฝนตกอะตุ๊ลุง ฝนอ่อยหน่อยเดียว เดี๋ยวนี้เอิ้นมาแล้วนี่ ตุ๊ลุงไปฉีดยามาเลยกับเจ้า เป็นหยัง เป็นหยัง ธรรมดาเนี่ยกะ ไม่ธรรมดา เรียกว่าปวดเนยๆ บอกปวด เป็นหยัง เจ้าเดี๋ยวได้ไปฉีดมันผูกอ่ะ ดีกะ โรงพยาบาลหัวใจ ดีกะ นี่แหละ แม่สมภัทร แม่ย้อยสันทราย พอดีว่าจะบอกไว้ฉีดนะ ฉีดให้กลับไปเป็นหยัง มันจะเจ็บ อดเอานะ อดเอา ใหญ่แล้ว ขอบคุณแม่สมภัทรหลายๆเด้อ เจ้า แม่ย้อยสันทราย กำลังใจนะเจ้า แม่สมภัทรเนี่ยเปิ้นปิ๊บพี่น้องกับแม่แสงเอ่ยครับ บ่ได้ลูกหลานของตุ๊อุ้ยนะเนี่ย หลวงพ่อบุญปัน เจริญปอน เจริญ มาสาธุนะ อันนี้นาคำกะ นาคำ ฟังเจ้าแล้วกะ โอ้ ว่าก็ฟัง วันนี้ก็ฟัง ฟังเจ้า ว่านี่มันเคยอ่านละ ว่านี่ช่วยซาไปหน่อย มันไม่ได้ฉีดยานะกะหมู ตาม ก็ได้กลับพักผ่อนของเลย อันนี้ก็ไม่ได้ฉีดเลยนะ มันสัก 4-5 วันอยู่หมู่ไหน อ๋อ ดีกะ ฝนตกอะนะ ตาบุญอะ มืดฝนอยู่ แล้วก็ตอนเจ๊าก็แดดอยู่ โอ้ ตังไชยปราการนี่ตกว่ะ เปิ้นว่านะ ตังไชยปราการ มันมืด เมืองฝาง ตะกุน มืดตังไชยปราการมื้อนี้ ตอนนี้ก็มืดอะ มันจะหันตะวันนะ แล้วก็มันก็ตก มันอ่อยนั่นเนาะ มันฝนซึ่งอยากให้ปลูกพริกก่อนนะกะ ฝนปลูกพริกก่อนนะนะ เตรียมปลูกไฮในวะ อยู่ แรงมากก็มืดอยู่เฮ้ย นั่นเนาะ มันมืดอยู่นั่นเนาะ ตอนนี้ก็มืดครับ คืนนี้มื้อไหนเดี๋ยวเอาอยู่เนอะ คืนพุ้นนี่มื้อไหนเนี่ย อย่างเดียวกันน่ะ ขอบคุณนะ นักๆเด้อ ที่โทรมานะ สาธุ โอ้ ฟังทุกวันเลย สาธุ ฟังเพลงอยู่นั้นนะ โอ้โห ม่วน ม่วนได้กะ ฟังกันหลาย หลาย ขอบคุณ ตุน ฟังธรรมครูประมูล นั่นผู้คนก็มาอยู่ เจริญ นะ คำเนอะ อันนี้นะ เปิ้นอยู่ปุ้นอะ ห้างตำ ห้างตำแม่อายก็มีเนอะ ตกลงกันไปก็ไปนอนเฮือนเก่า อันนี้ปอลงกู้ ลูกหลานปอลงกู้ ปันดอนตองเลยนี่นะ ปันดอนตอง ศรียวนจอง เจริญปอน สวัสดีค่ะ ตุ๊ลุง แม่อยู่ไหน โอ้ แม่ขันแก้วป่าแดงเจ้า แม่ขันแก้ว เจ้าแม่ทองเนาะ สันป่าแดงเนาะ เจ้า อันนี้ โอ้ แม่ขันแก้ว หันแล้ว หันแล้ว นึกภาพได้แล้วกะ แม่ขันแก้ว ตุ๊ลุงก็สีจ้าก็เปิ้นอยู่นี่ นั่นกะ ป่าแดง โอ้ อยู่วัดศรีมันอย่างเหรอ ตามกฎ โอ้ ขนาดกะเข็มนี่ ตามกฎอันระเบียบของเปิ้นน่ะ กันเฮามันสิใส่ เป็นแกะดำนะหมอ เจ้า ป่าแดงนี่ ตกกับพวกหนู ตกอ่อยหน่อยเดียว ป่าแดงนี่แม่อายเนาะ แม่ เจ้า เจ้า แม่อาย เจ้า นั่นกะ อันตำบลอันบ้านหลวงน่ะเนาะ เจ้า ตำบลบ้านหลวง ว่าตำบลนั้นบ้าน ป่าแดง ตำบลบ้านหลวง อำเภอแม่อายเจ้า อ๋อ เอา อันนั้นปะกันแล้วที่บ้านนั้น แม่ทอง แม่ฟองอะ แม่ฟอง เจ้า แม่ฟองเปิ้นก็โทรมาหลังไมค์ เจ้า โทรมาเหมือนกัน แม่ฟอง โอ้ เปิ้นก็สบายดี โอ้ แต่หลายสายนะ มันกำลังได้ดีเนี่ย ดีแล้วกัน ติด โทรติดกันสามครั้ง โอ้ สามครั้งได้อยู่วันนี้ โชคดีอยู่ ดีกะ ดีอะ ดี ติดแล้วก็ดีแล้ว ผู้กฎหมายมันอยู่นะ เนาะ เจ้า เมื่อเช้าตุลุงก็มาเนาะ พวกเจ้า สองช่วงรายการกะ สองช่วงเวลา ช่วงเช้า บ่ายตีสาม แล้วก็ช่วงบ่ายก็บ่ายสามเนี่ยกะ เจ้า ขอบคุณเนอะ แม่ขันแก้วเนอะ ป่าแดง เจ้า แม่อาย เจ้า เจ้า นึกภาพได้ละ เจ้า โอ้ ขอบคุณเนอะ เจ้า ไอ้ยุทธแม่อายเขาก้านี่ ปอนนานพรหมเขานี่ โอ้ กึดใจ นึกภาพได้อยู่ เจริญปอน เจ้า แม่อยู่ไหน แม่อยู่ไหน ฮะ เจ้าแม่ 61 ฮะ เจ้าแม่ 61 แม่ 61 นี่ เจ้า อ๋อ คนบ้านเดียวกันเนาะ เจ้า นั่นกะแม่บัวคำ บัวคำ อินทยศ บัวคำ วันหนึ่ง 12 เข็มกะนี่ เจ้า ดู โอ้ อันนี้เปิ้น วันเดียว เปิ้น 12 เข็ม ดู วันหนึ่ง 12 เข็มกะ เปิ้นนอนโฮงยาเปิ้นเด้อนะเนี่ย แม่ เจ้า เนาะ โอ้ เดี๋ยว อยู่ดีมีสุขอะ สักวันจะโทรอู้ให้ฟังเด้อ นั่นน่ะ โฮงยา โฮงยา เจ้า สาธุเนอะ เจ้า ไปโกนเนอะ เข็มนั่นน่ะ มันตัวน้อยเหลือเฮากัน ก่อนนี่ครูมาบอกยะ อยู่เจ้นสี่อะ วันนี้เปิ้นจะมาฉีดยาวัคซีน ไผได้ไปเมื่อไหร่หรือเปล่า ผมกองครูไหวออกอันห้องมาเนี่ย วิดลุงป๋องกันปึกปักปึกปัก ปุ้นอ่ะ ไปอยู่ปุ้นอ่ะ ในป่าปุ้นอ่ะ โต้งพูดมา พุทธมา มาหน้าเสาธง พุทธพจน์เปิ้นฝาดนะ พุทธพิน เดี๋ยวนี้เอาเรื่องกันแล้วกะ สุมาเดี๋ยวเฮาเนี่ยกุ่นทูปะนะ เปิ้นฝาดเจ็บขนาดน่ะ กูอะ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า แม่อยู่ตั้งใด อยู่สันกำแพงเจ้า แม่หยังจ๊ะ อยู่ตั้งใด แม่สันกำแพง บ้านดอยซิวอะ เจ้า อ๋อ พี่น้องดอยซิว บ้านปอทอนกันน่ะเนาะ เจ้า เจ้า โอ้ ฝนตกกะเจ้า ตุลุง โยมผ่องศรี มันตกดู ฝน อ๋อ แต่ที่บ้านนี่ตกเจ้าตอนเนี้ย อันนี้มันก็ตกมาหน่อยๆเนี่ย อื่นไปแล้วนี่ อ๋อ เจ้า อื่นไปแล้ว โอ้ ติดวันนี้ติดเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อ เจ้า ไหว้พี่น้องสาเจ้า ดอยซิวสันกำแพง ลุงทอนนี่ดักวิทย์เนี่ย ลุงทอนน่ะ เอิ้นมาตั้งแม่โบวขี แม่หลิวเขาด้วยเนอะ น้องตายเขา พี่น้องโขงเปานะ แม่โนน ลุงถนัด เปิ้นก็อยู่โขงเปาจอมตองนี่นะ แม่ดี สันป่าช้างน้อยนะ แล้วก็พี่น้องตังป่าแดดปุ้นโอ้ อันไอ้บุญยังเขา เจริญปอน นมัสการเจ้า มาดำแล้ว ดีแล้วกะ ยายพร ดังๆ เนาะ เปิดเลยนะ เออ ดีกะ ยายพรรอบสองน่ะ เปิ้น ไม่ได้ยินนะ เปิ้นเต่งเอาหิมตายเนี่ย เปิ้นมันติดเนี่ย ยายพรเอารอบสอง รอบสามได้ นักเกมเนี่ย โอ้ เข้าท่าดีเนอะ ร้องวัวแดง ยังไม่เปิดเลยเหรอฮะ เออ อันนี้ คนอื่นนะ ตกอยู่วะ เป็นหยัง ปอมาตกมาไปเดินให้มันเด้อ ปอมา ว่ามันตกถูกนี่ ถ้าไปอบรมมาตันก็จะอ่าน เออ ก่อน จะไปอบรมมาไงเนี่ย เป็นนักเรียนไง ก็ได้ อ่านเนอะ เออ เป็นหยัง วันฮือก็มาอ่าน คือพระอาจารย์เอาหลักหันกะ มันถูก มันถูก เออ ไปอบรมเอ้ย ฮะ ไปอบรมเอ้ย ก็ไปสอน เออ ก็จะเอาจิตเป็นไปวัดไปวานี่ เออ เปิ้นว่าอายุลุ่ม 60 ลุ่มมา เปิ้นจะฉีดยา ฉีดยาอันนี้ ครับผม กัน ซีโนแวค ซีโนแวคนี่นะ ถ้าตันก็จะอ่านนิดหน่อย เออ ตุลุงเขาใน สว นี่ เดี๋ยวก่อน แอสตราก็ซิลล่า แอสตรา เอาไปเลย เดี๋ยววันพูดมาเหมือนกัน แอสตราก็ซิลล่า แม่นอะ ยินดียายพรเนอะ สาธุ สาธุ ผู้ก็เอากรมาเนอะ เออ พระ สาธุ ครู อาจุ เดี๋ยวนี้ เวลามีอยู่ก็ เออ ถ้ามีจะอ่านกรนิดหน่อย โอ้ ยืมเอาอันลำพาบดหนักลำไป ยืมว่าเด้อเจ้า เอาเลย เออ วันพูดมาเหมือนกัน ไม่เป็นไร เข้าใจเว้ย เอาเลย ออกตัวจ้าอย่างพระอาจารย์เน้นหลักหวาน อาจจะเว้ยเปิ้นถ่า ก่อนเปิ้นเน็ตนะ ยายพรน่ะ จดหมู่หลังกำแพงนะ ยายพร เอากรหักให้พร้อมกับกรกุหลาบแดงพร้อมก็ได้หรอ เนาะ ห้องเพลงช้าง เออ นี่อย่า อัน อยู่ไกลไม่ อย่ามาเกิด เออ ช่างมาเถิด อย่าร้อนไปก่อนไข้ แม่นอะ แม่นอะ วันนี้ตายแล้วให้ตายไป อย่าเอาใจไปข้องทั้งสองวัน ถ้าวันนี้สดชื่นจะลื่นจิต อย่าไปคิดหน้าหลังมาสร้างฝัน สิ่งที่แล้วแล้วไปให้แล้วกัน สิ่งที่ฝันไม่เอา มาอย่าอาวรณ์ เออ จบละ เออ ยินดีเนอะ ผู้ก็เอามาแถม แล้วก็ สู้ถ้าตันก็อย่ามาเอา ฟัง เป็นหยัง ของไปเด้อ ของไปเด้อ ขอบคุณยายพรเด้อ กินข้าวหลายๆ มัม มัม นะ รับเจ้า จ้า ผู้ก็ไปวัดเด้อ ไปขอหนหนึ่งครูบา เนี่ย แม่ขอปูชาหนหนึ่งหน่อย เจริญปอน กราบไหว้สาธุลุงเจ้า อ๋อ โยมพรเหมือนกันนั่นเนี่ย ตุลุง ได้ฮอยยายพรละ ยายพรโทรติดเนี่ย โยมเข้าตัวฮอยยายพรนั่น ได้ฮอยละเจ้า เออ โอ้ ยายพรได้สอง มาสองเทื่อกันเนาะ เออ นั่นกะ เพิ่นเล่นเก่งเนาะ เน็ตเนาะ เออ เพิ่นกดแม่นเนี่ยเจ้า เอิ้น ยายพรเอากรมาก็ม่วนเหมือนกันว่า เออ จ้ะ นั่นก็ ตกลงเนาะ โอ้ ม่วนกัน ค่ะ ปะโท ก็เก่งแล้วนะ 79 แล้วนะ ไม่ใช่ธรรมดานั่นน่ะ ไปประมาทนะ ค่ะ ยายพรนะ ปะโท หันว่าอี้นะ เกยอายุ 17 มาแล้วนะ เกยเป็นสาวมาแล้วนะ เนาะ จ้ะ โอ้ สุดยอดเลย ยายพรเลย วันเสาร์วันอาทิตย์จะไปลืมเขา ธรรมะคลายเครียดนะ เพิ่นฮ้องแฮงเนี่ย เออ ยายพร แต่กะ หลับไปเนี่ย แต่กะ จ้ะ ไปหลับเนอะ กำนี้นะ เออ เสาร์วันอาทิตย์จะคืนจะไปหลับเลย 3 ทุ่มนี่ตั้งหน้ากิน อันกาแฟดีๆ เนอะเจ้า นั่นกะ เจ้า ขอบคุณ เป็นกำลังใจตัวลุงเนอะ เจ้า สาธุ ขอบคุณโยมพรเนอะ พี่น้องตัวแทน เจ้า ป่าเสาละปูนเนอะ กลางใจเมืองละปูนปูนนั้นเนี่ย ป่าเหวป่าเสาปูนนั้นเนี่ย โยมพรเนาะ เปิ้นก็สมาชิกอันธรรมะคลายเครียดโตย อันเปิ้นก็ค้าขายเหมือนกัน แต่บ่ขายเหล้าขายหยังเอโดเปิ้นว่านะ ค้าขายอย่าง แม่เอื้องไพรน่ะนะ เปิ้นค้าขายปื้นตลาดกลางโขงนี่นะ เปิ้นเรียกว่าขายของชำหยังต่างๆ นี่กะ เนาะ ขายกะปิห้าเกลือกะ เยอะกะ ผักกาดกะนะ ขายของชำต่างๆ เนาะ เอา มีแต้มก่อ โห เหลือเวลาแต้มจัดหลายอ่ะ 089 955 6506 ไปลุ้นมันนั้นบุญอยู่กา ฮะ ออกแล้วกา เดี๋ยวนี้ วันพุธนี่ก็ตื่นเช้ามาก็ฟังเพลงเนอะ ลุ้นว่าตุลุงจะลุกบ่ลุกเอ้ยนะ เนาะ ตุลุงจะได้พักผ่อนก้านะ เดี๋ยวลุ้นกัน บ่เป็นหยัง ตุลุงสบายสบายเนอะ นะ ตึงเปิดเพลงอยู่ตลอดอะ เปิดเพลงลูกทุ่งอยู่ฟังตั้งแต่ตี 1 กึ่ง ถ้าว่าตี 1 นี่สักกำนี่ก็อันตุลุงทองเปิ้นออกก่อนดู อาจารย์พระครูสมุวิศวัฒน์ เปิ้นจะต้องเอาตุลุงทองออกก่อน ตี 1 ตุลุงลุกขึ้นมา แล้วก็ตี 1 ครึ่งนี่ก็ เพลงลูกทุ่งออกอันนี้ อมตะนิรันดร์การเพลงเก่าหาฟังอยากเนาะ 089 955 6506 เจริญปอน เจริญปอน ตะเจ้าขอบคุณปอนันสายันหนักๆ เด้อ เปิ้นมาหยอดยาหื้อตุลุง ปอนันสายันจากสารปีอย่างหนึ่ง อันนี้เปิ้นก็ เวลาว่าท่านอาจารย์พระครูไพศาลเนาะ เปิ้นก็เอามาออกรายการ เจริญปอน เจริญปอน ตี้แล้ว แม่อยู่ไหน เจ้า แม่อยู่ไหน ฮะ แม่อยู่ไหน อันแม่จืนเหรอ บ้านเรือนเมืองนอนแต่มีบ้านเราเจ้า โอ้ อันนี้แม่โบกันนะ เจ้า แม่โบกัน โอ้ เนี่ย เดิมเปิ้นอยู่บ้านเราประจำตาเขียว ปันกองงามเจ้า ปันกองงามอะ เจ้า ปันกองงามก็มี อินกองงามก็มีนะ เจ้า ปันกองงาม ก่อนนี้ ยาเป็นหื้อบ่ อ๋อ บ่ดี สบาย สบายแม่ บ่เป็นหยัง ปันกองงาม อยู่บ้านหยังแม่ อยู่บ้านหยัง เฮายังว่าอยู่อัน มาอันเดียวแล้วนะ เป็นหยังอะ โอ้ เปิ้นเมื่อยเปิ้นไข้ เฮามันลึกลงอะ เป็นหยังแหละ ร่างกายสมบูรณ์นะ แต่บ่ประมาทนะเนาะ เจ้า มันจะประมาท เจ้า ปันกองงาม ขอบคุณนะแม่โบกันเด้อ พี่น้องตามบ้านเราประจำตาเขียว อันนี้แม่ปันเด้อ ก่อนที่ไปอยู่ เจ้า บ้านเราประจำตาเขียว เจ้า เดี๋ยวนี้ไปอยู่ที่ไหนก่อ อันเดี๋ยวนี้มาอยู่เชียงใหม่เจ้า เจ้า มาได้ อยู่เชียงใหม่ โควิด เออ ดีกะ ดีกะ พุกโทรมาดำเด้อ เจ้า อ๋อ สาธุ สาธุ โทรอันกับเปิ้นไลน์มันบ่แจ้งเปิ้นหรอก แจ้งแล้วเหรอ แจ้งแล้วเหรอ เดี๋ยวนี้แจ้งแล้ว ก็เจอกับว่าโทรหลังไมค์น่ะ แม่โบกันเนี่ยอายุเท่าใด โอ้ย แก่เด้ อันอายุได้ 80 ปลายแล้ว โอ้ เจ้า 80 ปลายแล้วอีก เจ้า อ๋อ แม่ยาย 83 แล้วเจ้า โอ้ 83 แล้ว ยายพรนี่เปิ้น 79 เปิ้นเต็กรอบใดก็ได้ ยายพร เจ้า หนองบัวแดง ขอบคุณอันแม่โบกันเนอะ อุ้ยเนอะ 83 เหมือนกันนะ เจ้า โอ้ สาธุ ไหว้สา สาธุ เจ้า เด้อ ปันกองงาม อดีตเปิ้นก็อยู่บ้านเราประจำตาเขียวเนี่ย เอิ้นไปตัง แม่บุญเมืองเนาะ แม่บุญเมืองก็ 83 นะ บ้านฮองห้าเนี่ย ตาตุ่มเนี่ยนะ แม่บุญเมืองเขาลงล่าเขาเนี่ย เจริญปอน เจ้า โอ้ แม่น้อมอะ แม่น้อม ฝนตกเหรอ แม่น้อมเนาะ เจ้า แม่น้อม ฝนตกแล้วแม่ ตรงนี้มกน้ำหยาดใหญ่เนี่ยจ้ะ ก็เหมือนกันนะแม่ ตอนนี้ก็อันเอาย่างไว้นี่ ไปฉีดยาเป็นไดเจ้า ดีนะกะ บ่เป็นหยัง จิตเดียวนะกะ ฮะ จิตเดียวนะกะ บ่เป็นหยัง สบายเนาะ สบายดีเนาะ สบายดี วันพุธก็โทรมาทำเด้อ บอกว่าจะได้ไปฉีดยา อ๋อ ไข้จ่อย จบเวลาตุลุงพอดี ขอบคุณนะแม่เด้อ แม่น้อมเนาะ วันพุธก็โทรมาทำใหม่เด้อ โอ้ จ้ะ แม่น้อมเป็นลูกหลานโคฮอมเด้อ คนสุดท้าย ขอบคุณหลายๆ ตุลุงจะโทนสายกันเด้อ